जोहार, जय छत्तीसगढ़ गाइज। तो आज की वीडियो में आप मन ला मैं बताने वाला हूँ छत्तीसगढ़ के कुछ ऐसे जगह जो कि आप मन के घूमे बर, आप मन के ब्लॉग वीडियो बनाए बर, आप मन के पिकनिक जाए बर बहुत ही एक अच्छा जगह हवे। तो आप मन ये वीडियो पूरा जरूर देखो। आप मन के लिए घूमे के लायक भी बढ़िया जगह है, आप मन वीडियोस बनाते हो, रील्स बनाते हो, तो सब कुछ की दृष्टि से अगर देखा जाए तो बहुत ही अच्छा अच्छा जगह जो मैं आप मन ला बताने वाला हूँ। तो 10 ऐसे जगह बताहाँ आप मन के घूमे लायक जो कि बहुत ही सुंदर है। तो सबसे पहले अगर मैं बताना चाहता हूँ राजिम के बारे में। राजिम एक बहुत ही सुंदर शहर है, एक गाँव, एक बहुत ही अच्छा जगह है घूमे बर। यहाँ जो है आप मन ला देखे मिलही सबसे पुराना धार्मिक स्थल यानी प्राचीन मंदिर आप मन ला देखे मिलही यहाँ पर, जेला राजीव लोचन मंदिर के नाम से जाने जाथे। मंदिर जो है बहुत ही पुराना मंदिर है और साथ ही साथ यहाँ आप मन ला देखे बर मिलही लोहा के ब्रिज। लोहा के ब्रिज देखे मिलही जो कि हावड़ा में जो ब्रिज बने है ना लोहा के ब्रिज, ओही तरीका से बनाए गए है। तो यहाँ पर आप मन जाके बहुत बढ़िया फोटो भी खिंचा सकत हो और आप मन सुंदर सुंदर रील भी बना सकत हो। एकर बाद वहाँ के बहुत प्राचीन भी मंदिर है, पूरा आप मन दर्शन करहो। भगवान विष्णु के कई अवतार के वहाँ वर्णन करे गए हवे, तो पूरी जगह आप मन बढ़िया तरीके से घूम सकत हो। ओकर बाद जैसे ही हमन राजीव लोचन के अउ अगला देखथन त नदी देखे मिलथे हमन ला, जहाँ पर महानदी, सोंढूर और पैरी तीनों नदी जो है आपस में हमन ला मिलते हुए दिखाई देथे। और ये जगह भी आप मन के घूमे बर बहुत बढ़िया जगह है। यहाँ पर आप मन घूम सकत हो, वीडियोस बना सकत हो, रेतीला जगह है, आप मन पिकनिक भी बना सकत हो वहाँ पर। और पूरा वहाँ के जगह ला जो एक्सप्लोर जो है कर सकत हो और बढ़िया जो है वहाँ पर एंजॉय कर सकत हो। एकर बाद मैं दूसरा अगर आप मन ला जगह बताऊँ तो आरंग। आरंग भी आप मन के घूमे बर एक बहुत ही बढ़िया जगह है। एला छत्तीसगढ़ के मंदिरों का शहर कहे जाथे। यहाँ पर बहुत सारे मंदिर देखे मिलही। यहाँ पर एक मंदिर है जिहाँ के नाम आप मन ला बताना चाहते, देखे मिलही, महामाया मंदिर देखे मिलही और बाबा हरदेव लाल मंदिर देखे मिलही, पंचमुखी महादेव मंदिर देखे मिलही, भांड देवल जैन मंदिर देखे मिलही तथा हनुमान मंदिर के कई विशिष्ट मंदिर जो है आप मन ला देखे मिलही। तो आप मन ये सब जगह ला जो है पूरा एंजॉय कर सकत हो यहाँ आरंग में। तो आरंग भी जो है रायपुर के ही अंतर्गत में आथे और रायपुर से 50 किलोमीटर की दूरी में जो है राजिम है। आरंग जो है बहुत बढ़िया जगह है, तो यहाँ पर आप मन जाके घूम सकत हो। एकर बाद मैं आप मन ला बताना चाहत हूँ कनकी के बारे में। कनकी जो है कोरबा जिला के में आथे और ये जो पाली से आप मन जा सकत हो, बहुत ही बढ़िया जगह है घूमे बर आप मन के। और यहाँ पर आप मन ला शंकर भगवान के बहुत ही प्राचीन मंदिर देखे मिलही और बहुत सारे पुराने पुराना मंदिर वगैरह हवे, एक नहीं कई ठो बहुत सारा जो है मंदिर, वहाँ पर आप मन ला मूर्ति देखे मिलही और ओकर भी आप मन दर्शन कर सकत हो, वहाँ भी आप मन घूमे जा सकत हो। एकर बाद मैं आप मन ला बताना चाहत हूँ सिहावा पर्वत के बारे में। सिहावा पर्वत भी एक बहुत ही अच्छा जगह है, यहाँ पर आप मन ला जंगल देखे मिलही और यहाँ पर होथे महानदी के उद्गम। महानदी के उद्गम स्थल काला बोले जाथे? सिहावा पर्वत ला बोले जाथे भाई। तो सिहावा पर्वत में आप मन जाके घूम सकत हो। वहाँ एक बताए जाथे कि श्रृंगी ऋषि वहीं पर तप करे रहिस हे। तो श्रृंगी ऋषि के आश्रम भी हमन ला जो है सिहावा में देखे मिलथे। तो सिहावा भी आप मन के पिकनिक मनाए बर और आप मन के घूमे बर बहुत ही अच्छा जगह है। और यहाँ पर आप मन जा करके बढ़िया जो है वीडियोज़ वगैरह बना सकत हो। लेकिन हाँ भाई, ऐसे जगह में जादा पहाड़ वहाड़ में तो थोड़ा देख ताक के, ताकि दिक्कत विक्कत कछु मत आए। एकर बाद मैं आप मन ला बताना चाहत हूँ डोंगरगढ़। डोंगरगढ़ भी एक बहुत ही अच्छा जगह है। डोंगरगढ़ में आप मन ला बहुत सारा अब तो मंदिर बन चुके हे, फिर वहाँ वाटरफॉल भी मौजूद है, वहाँ बौद्ध जी के, जैन का बहुत सारा मंदिर भी है वहाँ पर। और डोंगरगढ़ की माँ बमलेश्वरी माँ तो बहुत प्रसिद्ध है, वहाँ तो आप मन लगभग लगभग लगथे वहाँ से बहुत झन आ भी गए हो। तो वो भी आप मन की जगह घूमे बर बहुत ही अच्छा जगह है। वहाँ पर पिकनिक भी जा सकत हो, बढ़िया घूम सकत हो पूरे फैमिली के साथ, पूरे संगी साथी मन के साथ में, वो जगह ला भी आप मन एंजॉय कर सकत हो। बाद आप मन ला बताना चाहत हूँ पहरिया के बारे में। पहरिया जो हवे जांजगीर जिला से ही लगभग 15 किलोमीटर की दूरी में स्थित हवे और यहाँ पर अन्नधारी मंदिर हवे, माँ अन्नधारी के लिए प्रसिद्ध है। कहे जाथे मंदिर के इतिहास के बारे में कि यहाँ के जो लकड़ी जो है ना, वो लकड़ी ला कहूँ अगर चोरा के अगर ले जाथे और घर में साग भाजी रांध देथे, तो ओकर घर में अलहन होना चालू हो जाथे। ओकर घर में कुछ भी अच्छा नहीं होए, जब तक वो बिना माँ से अगर पूछे बिना उहाँ के लकड़ी ले आथे, तो ओमन का अनहोनी होना शुरू हो जाथे। तो ऐसे चीज़ बताया जाथे कि वहाँ के जंगल में माँ जो है, ओकर पूछे बिना कोई भी लकड़ी उकड़ी नहीं ले जा सकन। तो वहाँ पर आप मन पिकनिक जा सकत हो, वहाँ पर घूम सकत हो, वीडियोज़ बना सकत हो। और यहाँ पर शिव और पार्वती के एक बहुत बड़े मूर्ति देखे मिलथे, बजरंग बली के भी देखे मिलथे, और प्लस हमन ला भैरव बाबा के भी यहाँ पर मूर्ति देखे मिलथे, बहुत बड़े भव्य। और ये भी आप मन के घूमे के दृष्टि से बहुत ही अच्छा जगह है। एकर बाद आप मन ला बताना चाहत हूँ कानन पेंडारी के बारे में। कानन जानवर देखे मिली, जैसे आप मन शेर देख सकत हो, आप मन बंदर देख सकत हो, मुर्गा वगैरह देख सकत हो, हिरण देख सकत हो। हिरण के कई किसम किसम के वहाँ पर आप मन ला देखे मिली, तो वो चीज़ देख सकत हो। और प्लस ये जो है आप मन घूमे के लायक बढ़िया जगह है, पिकनिक मना सकत हो। ओकरे ही सामने में एक बहुत ही बढ़िया एक जगह है यार, जगह के नाम ला मैं भुलात हूँ। जस्ट सामने में, कानन पेंडारी के जस्ट आगे में है, वहाँ पर जो है बढ़िया घूमे जाए लायक जगह है, तो वहाँ पर भी आप मन जा सकत हो। और ओकर बाद मैं आप मन ला बताना चाहता हूँ देवरी के बारे में। देवरी जो है जांजगीर जिला में ही आथे और देवरी जो है पिकनिक स्पॉट के नाम से जाने जाथे। देवरी और कुदरी दोनों ही जांजगीर में बहुत ही अच्छा जगह है। यहाँ पर हसदेव नदी के किनारे में दोनों जगह स्थित हवे और दोनों ही जगह बहुत ही सुंदर है। यहाँ पर आप मन पिकनिक मना सकत हव और घूम सकत हव, एंजॉय कर सकत हव। गर्मी के दिन में बहुत ज़्यादा अच्छा रहिथे, बट ठंड के दिन में भी ये ठीक हे। लेकिन क्या हे, ठंड के दिन में थोड़ा ठंडा पानी रहिथे भाई, तो कहीं नहाना थोड़ा बहुत होथे, तो गर्मी के दिन में ज़्यादा एंजॉय करे लायक जगह रहिथे। और वैसे आप मन यहाँ जा सकत हो, पूरे फैमिली के साथ में पिकनिक मना सकत हो। हाँ, लेकिन खैर एक चीज़ के ध्यान रखे रहिहा, कहूँ भी नदिया में, जैसे कहूँ नदिया के तीर में नहाए वहाए जाथा, त आजकल बहुत झन मन के जो है मौत वगैरह हो जाथे भाई, तो ये चीज़ के आप मन ला ध्यान रखना है, थोड़ा सावधानीपूर्वक आप मन ला वहाँ जो है घूमना फिरना है। एकर बाद मैं आप मन ला बताना चाहत हूँ वो चंपारण के बारे में। हाँ भाई, चंपारण के बारे में आप मन ला बताए भुला गे रहें। चंपारण भी एक जगह है, हाँ भाई, जो कि घूमे लायक बहुत ही अच्छी जगह है। वैसे तो हमन वहाँ गए रहेन अभी पिकनिक मनाए बर, घूमे बर, लेकिन हमन ज़्यादा जगह घूम नी पाए रहेन, काबर कि भाई समय बहुत हो चुके रहिसे, तो कुछ ही जगह घूमेन। तो वहाँ बताए जाथे कि वल्लभाचार्य जी के जन्म स्थान है वहाँ, और बहुत ही अच्छा और बहुत ही सुंदर मंदिर है वहाँ। वहाँ पर महादेव के मंदिर भी है, वहाँ पर श्री राम जी के मंदिर भी है, तो ये जगह ला हमन बढ़िया एक्सप्लोर करेन। मगर वहाँ जो है ना, वो मंदिर के बारे में वहाँ पर लिखना चाहिए, जहाँ तक जानकारी है मोला। वो मंदिर में अगर जइहा ना, तो गुजराती भाषा में बहुत कुछ लिखे हावे, बहुत सारा सर्टिफिकेट वगैरह टंगे हवे। मगर जो है, हमन छत्तीसगढ़ वाला इंसान यार, हमन ला गुजराती जो है अच्छा समझ नहीं आ पाए, तो वो चीज़ हमन ला समझे में मुश्किल होथे। तो वहाँ पर एक कोई गाइड करे बर या फिर कुछ एक बढ़िया से वो एक टांग करके, कोई भी एक बोर्ड टांग करके उसके बारे में हमन ला जो है विस्तार से बताना चाहिए, ऐसे मोला लगथे भाई। तो वो वल्लभाचार्य के जन्म स्थान है, बहुत ही सुंदर जगह है, आप मन घूमे जा सकत हो। एकर बाद एक अउ जगह है घटारानी। घटारानी एक बहुत ही सुंदर जगह है। यहाँ पर है वाटरफॉल। भाई, बता दूँ, ठंड के दिन में झन चल दिहा यार, ठंड के दिन में ना बहुत ही अच्छा लग नी लगे यार। अभी मैं बीच में गे रहें ना, तो भाई तो वाटरफॉल यानी कि झरना नहीं रहिसे, मैं तो ऐसे सोचे से चल दे रहें, ऐसे लगिस भाई, मोला मज़ा नहीं आइस। लेकिन का है, आप मन जैसे बरसात के दिन में जइहा, तब वो तो खतरा है यार, का भाई, बहुत पानी गिरते थे, ज़्यादा होती पहाड़ी इलाका है। मगर जो है, झरना वरना अगर देखना चाहत हा, बरसात के दिन में ही आप मन जा सकत हो, तो ये चीज़ के सावधानी रखना है आप मन। और असली जो है घटारानी के एंजॉय करे के, वो बरसात के दिन में ही है। और वहाँ आप मन घटारानी के दर्शन कर सकत हो। वहीं सब पास में ही जतमई मंदिर है, तो वहाँ भी मैं जाने वाला हूँ, मगर मैं गए नहीं पाए रहें। तो वो भी एक जगह है, बताए जाथे कि वो बहुत बढ़िया जगह है, तो वहाँ पर आप मन भी जा सकत हो। अगर आप मन कोई भी गए हो जतमई मंदिर, तो वो चीज़ ला मोला बताओ भाई कमेंट करके, कैसे जगह है तेला। और घटारानी मंदिर से मैं दर्शन करके आ गे हों, बहुत ही सुंदर जगह है। और तो ये था, ये मन, ये सब बहुत बढ़िया बढ़िया जगह। और हाँ, कोरबा जिला में एक अउ एक ऐसे जगह है मड़वारानी। मड़वारानी भी बहुत एक अच्छा जगह है। ये भी पहाड़ के ऊपर में मड़वारानी विराजमान है, जंगल ही है, बढ़िया वीडियोज़ वगैरह बना सकत हो यहाँ पर आप मन। यहाँ पर आप मन बेंदरा वगैरह देखे मिलही और घूम भी सकत हो बढ़िया, और पिकनिक भी मना सकत हो पूरा फैमिली मन के साथ में। तो बस इतना ही कहूँ मड़वारानी के बारे में। अउ बहुत सारा जगह हे, लेकिन मैं धीरे से ओकर बारे में आप मन ला विस्तार से जानकारी दूहूँ धीरे धीरे करके वीडियोज़ ला। पहला वीडियो है भाई, ऐसे वीडियो बनात हूँ मैं, तो थोड़ा सा धक ला छुटाए बर मैं नॉर्मल नॉर्मल जगह, अब जतना मोला एकदम नॉर्मली भाषा में पता रहिस, ओ जगह के बताए के प्रयास करे हूँ आप मन ला। फिर मैं हाँ आगे बढ़िया बढ़िया आप मन के लिए वीडियोज़ लेके, हाँ बढ़िया बढ़िया जगह बताहूँ। अभी मैं जैसे आप मन ला कुछ कुछ जैसे कि ज़्यादा से ज़्यादा 9-10 ठो जो भी बताए हूँ आप मन ला, ओकर ले भी बढ़िया बढ़िया जो है 10-10 ठो कर करके मैं आप मन ला छत्तीसगढ़ के बहुत बढ़िया बढ़िया जगह ल बताए के प्रयास करहूँ, ताकि आप मन वहाँ पर जावा, ताकि आप मन वीडियो बनावा, बढ़िया अपन ब्लॉग वीडियो बनावा, अपन रील्स बनावा, वीडियो बनावा, आप मन भी वायरल होवा। और गाइज़, संगवारी हो, महूँ ल सपोर्ट करा भाई, मोरो चैनल सब्सक्राइब करा यार, हम मन के, हमरो चैनल सब्सक्राइब करा, ताकि हमन के जो है बढ़िया बने रहे भाई, हमन बहुत दिन के मेहनत करत हन ता। तो अपन प्यार, मया, दुलार सब चीज़ ला रखे रहना है भाई, भाई हो। तो फिर मिलथन अगले वीडियो म कोई नए वीडियो के साथ म। जय जोहार, जय छत्तीसगढ़, बाय बाय, टेक केयर।